الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب، وحسن الربيع وماء المطر. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب، وحسن الربيع وماء المطر. آه، مقامهم فوق رأس الجبال، وفوق الروابي وعند القمر. ويا من تحب غياب الوفاء، رأيتك تهوى غياب البصر. آه، كم قائل قد أضعت حياتي وفيا لأجل هناء البشر. أقول له: أفلح الأوفياء، وحسب الوفاء يطيل العمر. هنيئا لمن أخلص الحب عمرا، وسحقا لذاك الذي قد غدر. هنيئا لمن أخلص الحب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم. Алейкум. Ахкер вай хьанзул моттиге, ламаз эца моттиге, исламский институте, укх Скор-Юрте, ер йола дукха, дукха вай мехкара имамаш, беркате дийша нах арабаьнна моттиге. Тахан дукха мутаӀаламаш чубагӀаш ба хьужаре. ТӀаккха ахьа ламаз эца моттиг яцар ахар, дехьа долча маьждиге ухаш, иштта кӀезига халонаш лелайора ахар, тӀаккха иштта дагадеха, Даьла шира, Даьла раьза ваьнна, ахьа ламаз эца моттиг я вай аьнна дагадеха, вай фонда болх бе болх балар. ТӀаккха ер моттиг Даьла къахетамца ер хьавӀашта яьннай. Шоана бӀаргагур ер ламаз эца, пхи сага ламаз эца моттиге, ламаз кердадаккха моттигаш я дехьа чу. Хьадаьра дег чура тхоай низ ма кхоачча, тхоашта Дала беннача низа, тхоай аьттонах, тхоай вӀаштӀехьа дола хоза, хоза де хьажат, тхоай низ кхоачча боараме. ТӀаккха укхаза укх инна тӀа тёплый пол даьд укхаза. Цхьа хӀама тхоай могачох кхоадаь дац, тхоай вӀаштӀехьа долчох. Хоза долаш бесса ер моттиг хьаяьй вай. Укх балха дакъа мел лаьцар, АллахӀ раьза хилва шоана массанена. Дала сий долда, Дала ший эш ма долда шо, хоза болх хьахинна оагӀув лоархӀаш. Вай пайхамара из аьннадар, Даьла салам-моаршал хилда цунна: саг венначул тӀехьагӀа цунна мел дола хӀама да долаш, аьннад пайхамара. Кхо хӀаман зӀамига иккхар, цаӀ ма ала да шийга пайда эцаш дола Ӏилма даьннад цо, то есть Къуръан дале, Къуръан Ӏомадаь, масала, хьийхад из Къуръан, цу саго мел дийшача хӀаман мел хургба цох. Кхыдола Ӏилма Ӏомадаьд, Ӏилма дӀахьийхад, дийша нах хьабаьб, ер я-кх из моттиг. Укх шера Ӏаламнах, дийша нах арабу. Из а цар пайда мел эцачарна, цар Ӏамал хьехачарна, ер балха дакъа мел лаьцачарна мел хулаш ба. Иштта кхы дӀахо жай яздаь дале, кхыдар-кхыдар нах пайда мел эцаш дола хӀама да-кх из. ШоллагӀдар садакъату жария, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дийна долаш дола сагӀа да, аьннад, ер да-кх из. Ер ламаз эца моттиг яле, маьждиг дале, хьужаре яле, мост дале, кхы дӀахо наха пайда эцаш никъ бале, кхыдар-кхыдар наха хотта мел денна дола хӀама, хьо венначул тӀехьагӀа из къемат ди Дала зӀамига латта, цу сага маьл хулаш, Даьлагара даржаш лакхдоаккхаш, иштта болх ба из. КхоалагӀдар дика тӀехье, аьннад, ший да-нана дуӀа деш вола. ТӀаккха цудухьа ер, иштта оал цох, эрсий аьлча, нескончаемый, Даьла раьза веш, Даьла къахетам совбоалаш, маьл совбоалаш хӀама да-кх ер. Укх балха Даьла шира сом мукъа меннача сага Дала аьннадале из маьл хургба, Дала из маьл хулийталба массанена. Дала барт цхьа болба бусалба наьха. Даьла раьза хилва шоана, цхьаькха а сахилчунна. Дала ер моттигаш дукха хьае, мутаӀаламашка, дийшача нахага, мискача нахага хьажа Дала товфикъ лолда, иман лолда вайна. Дала аьттув боаккхалба массанена. АлхьамдулиллахӀ.